Dèní rø du we Gvray dvbù shv̀ng mòngkà nø Màtí 23 tut 1 ciq kèní 12 ciq dòng taq kèní íe. Wekvt Yesuí vsvng luksukrì svng gø, àng còcv́nrì svng gø kà shø̀n nø, dvrá svràrì nvng Parisirì nø Moshi tvlē dvrá kà pǿnàshúrì íe. Wervt nø angmaqí namaq svng shvngøtnøng dv́ngte nø cv́n dvgøm ràe. Inìgø angmaqí waòrì svng nø mècv̀nshìnøngni. Kadø íe wani angmaqí shvngøtò lòng angmaqí mvcv̀nò. Angmaqí nø vlishì we døngjá dvcøpdv̀ng vsvng rvphuq taq hapmàòe. Iwe angmaq vdè nø wèrì kaq vkoqlv́m wurhvm tiqchv̀ngcè gø vngvt mvkvmshì. Angmaqí wàò bv̀nlì shvngbe nø vsvngí yv̄nglv́m rvt wàòe. Kadø íe wani angmaq bv̀mshì we kàru diksirì svng gø dvtéò nø, belaq hǿngyørì gø yv̀myv̀m wà shvyv̀ngshìe. Vrá angmaq nø werì nvng júrøt chø̀mrì taq téring we rūngrà nvng vzv̀nglap rúngtv̀ngrì taq wà rūng mvyø̄e. Gvttø̀mø vpǿ kūnggá we nvng vsvngí rabiá wa nø go we svng shúngshìe. Iwe namaq svng nø vsvngí rabi tǿ mèdezv́lshìnøngni. Pàwá wani namaqò shvngøtshú pè nø tiq pè wa èv̄lānønge. Namaq shvngbe nø v̀mnv̄m v̀mchvng dvchǿng èínønge. Vrá rvgaq tø̀m taq kagǿ svng gø vpè mètø̄nøngni. Pàwá wani namaq nvpè v̄llv́m nø muqlàng taqlap v̄l pè àng tiq gǿ wa èv̄lānønge. Wemvdv̀mø namaq svng nø shølshú vgō wa nø gø mèdezv́lshìnøngni. Pàwálv́m wani namaq svng shølshú vgō v̄llv́m nø Kristu àng tiq pè wa èv̄lānønge. Namaq dvhø̀ taq ring vtv̀ng pè nø namaq kaq dvzømshú lè wáshì ràe. Vdè svng shvringshì we kagǿ ínìgø cip shvyúng we vhǿm lóngòe. Wegǿ svng nø shvring lúngòe. Shvngbe mvdv̀m Gvray mòngsøl long laq tuq daq.